Hallo, ekj sie John Peetasch. Ekj hab hia vondoag een Frint, Peeta Heid. Ekj well junt dän hia väastalen. Hee es een gooda Frint to mie. Wie haben ons de latste poa Joa aul kjanen jelieet. Un soo hee well vondoag sien Zeichnis hia metdeelen, waut hee met Gott en sien Läwen bejäajent haft un woo hee een Läwen met Gott toop haft jehaut. Soo, Peeta, ekj well die de Jeläajenheit jäwen, kaust vetalen, waut Gott en dien Läwen haft jedonen. Okay. Soo aus jie aula weeten, ekj sie uk een Dietscha, ekj sie uk em Darp jebuaren un wua Menschen jebuaren woaren, nich, em Darp, wausen opp. Soo, miene Famielje wia nich väl aundasch, wie wausen em Darp opp un ekj haud nich väl Frind, wie Menschen kjikjten ons rauf, Menschen deeden emma ons jerinj kjikjen. Oba mie, ekj wauss met daut opp, soo mie wia daut nich een groot Dinkj. Oba to de selwje Tiet, wie hauden nich väl Frind, un wie wieren nich Christen, wie wieren uk nich, wie wieren, waut wie nich aun Gott jleewden, wie jleewden aun Gott, oba wie jleewden nich, waut Jesus jedonen haud. Dan, aus ekj noch een Jung wia, ekj hab emma met Einheima, met Mexa toop jeschauft, ooda nich toop jeschauft, oba, like, met dee toop jehaut, hab ekj von gaunz kjlien aun met Mexa toop jehaut. Un een Dach aum Sinnowent, dan kjeem doa een Mexa, waut ekj aul väl Joaren jekjant haud, oba dee kjeem doa aun, aum Sinnowent un dee wia em Business un daut, dee vetald met mien Papa, soo, mien Papa vetald lang met dän aum Sinnowent un mien Papa wort een Christ, for some reason, miene Elren jlikjten dee dietsche Christen, jlikjten dee nich, oba Mexikauna Christen deeden dee. Soo, dis Einheima säd, hee haud eene kjliene Mejal, waut to sinjen deed un hee deed Gitaar spälen. Un froag daut miene Elren, aus dee kunnen irjentwua wada komen. No Hus komen un noch mol sinjen un Jebädstonen haben. Miene Elren jlikjten daut, interessieed daut. Soo, dee säden, dee wudden näakjsten Sinnowent komen. Soo, dee kjeemen näakjsten Sinnowent un hauden eene feine Tiet. Ekj wia een kjliena Jung, ekj kunn weinich vestonen, ekj kunn nich fein Spanisch. Oba dee kjeemen un dee sungen un hauden Fastfood toop un soo, daut wia een Dinkj, waut wie aule Sinnowent deeden. Dan, een Dach, dan kjeem dee derch de Wäakj, de Einheima, no eene jewesse Tiet, waut daut dan jedonen wort, kjeem de Einheima aun, derch de Wäakj, sajcht, weetst waut, ekj well junt bloos eene Norecht jäwen, daut nu sent, daut woaren soo mea Menschen von siene Kjoakj no ons komen. Un dee woaren bloos, daut wie ons kjennen dreien moaken. Soo, wie musten ons fa een poa mea Menschen dreien, wäajen daut, waut hee jesajcht haud. Nu es daut ieescht Sinnowent, jinkj opp, wort, un dan kjeem de gaunze Staut, de gaunze Kjoakj von de Staut. Un dee kjeemen met de Schoolbus, met Taxis, un Hoff wort gaunz voll, Menschen kunnen nich em Hus nenn, musten buten dan. Oba wie hauden dan Worship Night buten, un daut jinkj sea scheen, wia fromm, un een dietscha, traditionell Darp, es een Staut aunjinkj. Oba wie hia noch, wie jlikjten daut. Un dan äwa dän, un dan säd miene Mama, wuarom säd hee nich, daut wie de gaunze Kjoakj kunnen, wua miene Mama haud Äten jebackt, Kuaken jebackt un Kjieekj jebackt fa de gaunze Kjoakj. Nu haud dee bloos een kjlien bät Kjieekj jebackt met Kuaken, like, nich oft jieda, oba fa väl weinja Menschen aus waut doa jekomen wieren. Un miene Prädja von de Kjoakj un de Missionoa, waut uk von de Kjoakj, waut doa lang aunjekomen wia, dee säden, daut daut Äten uk waut noch nich aunrieekjt, wua dise, waut fa dee Häad Menschen, waut doa jekomen es. Oba de Kjoakj, dee säd nich, okay, wie foaren dan. Dee säd, weetst waut, wie bäden fa dee. Un Jesus deed bäden fa daut Äten, wua daut soo leet, wua de Narben wua to rieten, daut es waut dee uk deed. Soo, dee bäden dan fa daut Äten, un dan fungen de Menschen aun to äten. Doa wieren twee Ploten Kjieekj, un de Menschen neemen fa de Kjieekj, un dee neemen de Kuaken, un dee jinjen biem Äten, dee bleewen biem Äten, un dee wieren aula voll. Un dan Kuaken uk, un dan, aus wie aula jejäten haben, dan wia een groota Klomp äwajebläwen. De Kjieekj wia soo äwa, doa wia soo een dree Viedel von jieda Plot äwajebläwen. Kuaken wieren meist aula jebläwen, de Menschen haben oba aula sea jejäten, eene groote Häad Menschen. Ekj weet uk nich, waut daut Numma jewast es von de Menschen. Oba daut wia een Wunda Gottes, like, daut Äten bleef doa un Menschen eeten, un wie hauden, no de Menschen äare Uagen no daut Äten, wua noch nich aunrieekjt fa soone Häad Menschen to sennen. Soo, daut wia een Dinkj, waut ekj sach, waut mie interessaunt wia, oba ekj wia een kjliena Jung, ekj docht soo, daut Christenläwen, daut wia toll, daut wia een feinet Dinkj, oba daut wudd ekj loten fa mien lot em Läwen. Wäajen nu well ekj ieescht mol oppwausen, Jugentjung woaren un frakj sennen un aulahaunt domme Dinja doonen. Soo, ekj jinkj aun em Läwen. Dise Menschen kjeemen un kjeemen. Un näakjstet Mol, ekj kunn nich, daut ieeschte, waut ekj haud, waut ekj kjrieech, daut jebuaren es. See kunnen meist nich räden, meist nich vestonen. Un de Trubbel uk toom gonen. Soo, eenen Dach bäden see fa Dodi, un dan bie ons biem Äten holden see de Uaren too, wäajen ar wort daut too lud. Un von dan wada kunnen bäta gonen, bäta hieren, un räden haft nich werkjlich een Unjascheet jemoakt, oba gonen un bäden haft. Un dan, well, ekj docht soo, wie wieren, fein Dinkj, oba ekj sie nich reed fa een Christ, wiels ekj well nich soo. Ekj well daut, wan ekj ieescht mie daut Läwen ieescht oolt es, dan well ekj noch een Christ sennen. Soo, ekj jinkj wieda em Läwen. Un dan, aus ekj ieescht jrata wort, daut ekj waut doo wia, waut ekj enne Jugend wull, dan wia et soo, dan kjrieech ekj eene Norecht, like, just ver ekj enne Jugend gonen wull, opp de Gaus gonen wull, enne Jugend, dan kjrieech ekj eene Norecht, daut, wan ekj ieescht wada opp de Gaus sie, dan wudden de Jugendjunges von däm Darp, dee wudden mie vedonen, dee wudden sikj aufrajen, aun mie aufrajen, waut see nich aun miene Breeda hauden kunnen. Miene Breeda hauden väl Trubbel opp Gaussen, daut doa, oba dee hauden sikj äwa däm befriet, un nu hauden de Jugendjunges jesajcht, nu wia ekj de Näakjsta. Soo, ekj gruld mie von de Gaus rauf, oba noch nich jewoacht to sennen. Un dan wieren doa oole Lied em Darp, daut wieren Christen, wie sent von kjlien aun Frind jewast met dee, bat dee ieescht sagen, daut ekj nich opp de Gaus jinkj, wäajen ekj mie daut nich wull. Soo, dan kjeem doa een Dach, Frind, aus wie wudden met eene aundre Kjoakj jlikjen, wäajen ekj, miene Sesta, wie wieren auleen, wie hauden kjeene Frind en daut Darp. Un dan dise oole Lied sagen daut dan un fruagen, aus wie dan wudden met jlikjen eene aundre Kjoakj. Oh jo, daut interessieet mie un miene Sesta sea. Soo, wie kunnen dan met dee met no de Kjoakj, un see brochten ons doa trigj, un dan fa eene Tiet lang soo doa. Oba mie daut eene aundre Kjoakj scheen, wäajen dee jeewen mie Äten, wäajen dee wieren moodich, dee wieren schaftich fa mie, dee vedonen sikj nich aun sikj, soo aus ekj jewant wia, dee leewden sikj nich aun sikj. Oba mie interessieed nich, daut see von Jesus vetalen, daut wia een Dinkj, waut ekj nich jlikjen deed. Anyway, de Jugendleida, waut doa wia, wia een baste Frint, mau wan ekj nich een Christ wia, oba hee wull mie nie nich froagen, like, to waut ekj bekjieet ooda nich. Oba aules, waut hee en sien Läwen deed, deed hee doatoo. Deed hee doatoo aunrieten, daut hee mie eenen Dach wull bekjieren. Un soo, daut passieed eene Tiet lang, ekj kjeem no de Jugend, un ekj leet de Boys daut aul nich bekjieet wia, oba ekj wull daut nich derchgonen. Mau wie wieren enne Jugend, wua wie waut toop deeden, wie hauden soo, wie deeden Jugendjunges noch mol de Nacht äwa toop sennen un scheen gonen loten. Emma to lot enne Nacht, wua wie eene Jebädsstund hauden ooda waut emma, soo ekj wull emma sajen, jo, daut ekj bat dan aul schlopen wudd, bat de Jebädsstund kjeem. Un dan stunt ekj doa wieda. Un eenen Dach, ekj wist daut, doa sent soo väl Bootschoft, ekj hieed soo väl, soone Leew von de Jugend. Ekj säd, doa es something mea, waut ekj noch nich erfoaren haud. Un ekj wist daut, onen Jesus, ekj wia veloaren. Wan ekj vondoag stoawen doo un ekj ha Jesus nich, ekj wia jlikj enne Hal, wäajen doa es nuscht, waut mie kaun von Voordeel aus Jesus. Un dan wort ekj aun, un daut mie jinkj daut nich scheen, wan ekj nich bekjieet wia. Soo, ekj jinkj eenen Dach no dän Jugendleida un säd, weetst du, mie moakt daut nich Senn. Ekj well mie bekjieren, un daut Läwen soo aus dit haft kjeen Senn. Un hee holp mie doamet un proowd mie Jebäd to leiden, oba aus ekj doa fuat wia, ekj kunn feelen, ekj kunn nich Jesus aunnämen. Wäajen daut mie nich Senn, wan Menschen mie, fa mie froagen, west du bäden, west du Jesus aunnämen, daut mie nich Senn. Oba em Wajch no Hus säd ekj to Gott, weetst du waut, Gott, mie moakt nich Senn, wan Menschen mie froagen, aus ekj well Jesus aunnämen. Ekj hab aul soo väl jedonen un daut haft noch nie passieet. Daut kaun noch niemols een Endernis jefeelt en mien Kjarpa, en mien Hoat, en miene Seel. Ekj sie deselwja Mensch, no daut Jebäd bäden, soo väl aus ekj well. Okay, ekj wort, weetst du waut, moak du eenen Wajch, wua daut mien Hoat woat soo sea vebroaken woaren, daut doa kjeen Wajch rom es, daut ekj woa die kjanen lieren, daut doa kjeen Wajch rom es, aus ekj woa die kjanen lieren. Soo, Gott säd, like, okay, wan du daut velangst, soo kaun ekj doonen. Soo, daut es waut passieet. Un opp eene gaunz aundre Wies, aus ekj jedocht haud, oba daut es anyway waut passieet. Ekj lieed eene Mejal kjanen aus een kjliena, 14 Joa oola Jung, eene Mejal, waut sea schmock leet. Un ekj veleewd mie soo sea en dee Mejal, daut ekj nich mol schlopen kunn de Nacht, nich mol sest waut denkjen kunn aus dee Mejal, like, daut es aules, waut ekj denkjen kunn, fa 24 Stunden Dach. Un dan, daut es aules, waut ekj emma denkjen deed. Un eenen Dach zemorjes, dee Mejal schauft em Stua, ekj jinkj enne Stua, dan dee Mejal wia doa sennen, fuaz zemorjes. Dan säd see to mie, weetst du waut, it's dark, you know, daut es de Hus gonen, it's dark. Soo, ekj jinkj no Hus un met miene Laten es dit een Hack un proowd schaftich to kjikjen, oba daut wia uk soo sea faulsch schaftich to kjikjen, soo aus ekj kunn. Soo ekj ieescht emol tus wia, sea schaftich to aun un aus ekj ieescht emol auleen wia, ekj hab jeroat, sea jeroat. Un dan, doa dän gaunzen Dach, daut mien, daut passieren deed, dan spieed mien Läwen haud nu jrots een Enj, haud kjeen purpose mea, mien Läwen haud kjeen sentido, ekj wist nich, wua ekj han wull. Un dan de Dach vejinj gaunz, un dan soo es, schreef ekj mienen Jugendleida, dee wia aul soo väl fa mie jewast, wia soo, om mie haud, wia opp miene Sied jewast. Schreef ekj dän: "Hey, kaust bäden fa mie, wäajen mie es daut schwoa." "Okay," un dee säd: "Waut, jo, waut ekj doo." Un waut mie väl wieetvoll wia, dee fruach nich, waut mie schoden deed, wäajen noch mol fält daut eejentlich, daut een Mensch een froagen deed. Un dan säd hee: "Hey, bäd fa mie." Un ekj jinkj schlopen, ekj proowd to schlopen, wäajen ekj wull von de Video vejäten. Un daut wia nuscht. Un dan, okay, un daut jinkj bie de Nacht, bie mie kjneeen deed, daut wia een huaget Hus, wua wie wonden, un dree Fluaren, soo ekj wia opp de gaunz sechste Flua, gaunz auleen, un doa wia een Fensta, wia een Bad, soo, ekj, opp eemol dan kjnee ekj mie em Bad, ekj säd: "Jesus, ekj sie een Enj, ekj hab von hia daut du daut jebroakne Hoat heelst, daut du best doa fa dee, waut veloaren sent." Un daut wia mie kjneeen deed, un dan en eene Sekunde change rein aul mien Läwen. Jesus deed mie mien jebroaknet Hoat heelen, hee jeef mie een niet Hoat, wäajen von dan wieda sie ekj niemols mea deeselwja Mensch jewast, niemols mea deeselwja Droom jehaut em Läwen, niemols mea deeselwje Jedanken jehaut. Un daut change aules. Un daut wia von dän gaunz domsten Dach, waut ekj jemols en mien Läwen erfoaren hab, bat dän gaunz basten Dach, waut ekj jemols en mien Läwen erfoaren hab. Soo, näakjsten Dach, ekj wist daut, nu sie ekj bekjieet, ekj jleich daut Wuat bekjieet nich soo, oba ekj sie, nu sie ekj, wäa Jesus sajcht, ekj sie, nu sie ekj dee, waut doa de Identifikation haft von Himmel. Like, dee woat aunjenomen aus em Himmel, wan ekj eenen Dach stoawen doo. Ekj jinkj un vetald Menschen daut, een Stua jrots, wua ekj mie mol passieed, wia een grootet Stua, un de Menschen muaken daut aul nich Senn, waut ekj an proowd to vetalen. Oba daut wia nich, wia down. Soo, ekj wia moodich em Läwen un jinkj wieda, wia mien Prädja een Frint, wäajen dee kunn mie halpen met wausen wieda. Un dan een Dach passieed waut en de Kolonie, ekj weet uk nich, waut daut wia, un wie, ons Jugend, waut doa, ons jaumad daut fa de Menschen. Soo, wie kjeemen doa aun Sindach soo toop eemol, un dan wie bäden iernstlich, daut doa wudd waut passieren en de Kolonie, nä, doa waut passieet, wie bäden iernstlich. Un dan, ekj haud noch niemols friewellich jebät opp ludes. Un wan eena mie jefroacht haud, dan haud ekj eemol, oba mol jrots soo friewellich jebät opp ludes, haud ekj noch niemols jedonen. Un dan wia, ekj kunn spieren, de Heilje Jeist klopt bie mie aum Rinj un säd: "Vondoag motst du, vondoag doot die, doot die, vondoag motst du, vondoag motst du." Un ekj wist nich, ekj säd: "Ekj kaun noch niemols, waut woaren de Menschen sajen, ekj vesto daut nich mea." Un de Heilje Jeist wia aunhoolich: "Doot die, doot die, motst du." Soo, daut wia ekj doa, ekj saut doa dan soo stell aum Stool. Un soo schwind ekj eemol aunfunk to bäden, un dan funk de Stool aun to dreien, un dan kunn ekj aules seenen, waut en de Stow wia, oba miene Uagen, kjarpaliche Uagen wieren too. Soo, dan funk de Stool aun to dreien, dan jinkj de Dak op, un dan spretst daut eemol, dan wia ekj huach en de Loft, mank de Stiernkjes. De Stiernkjes wieren dan noch krakjt soo wiet auf aus dee nu sent, wan wie no Hecht kjikjen, bloos de Unjascheet wia, wieren unja mie, bowa mie, besied mie, aulawäajen Stiernkjes. Dan dreid ekj de gaunze Saach, denkjst daut ieeschte Mol, woo, wia, waut ekj opp ludes bäden deed, un dan noch fuats en de Loft mank de Stiernkjes sent, soo, ekj fleew daut sea. Soo, ekj bäd nich fa een poa Stunden aun, daut kunn soo, wan ekj kunn mea romkjikjen, mea seenen, oba ekj bäd fa een poa Sekunden un dan, schwind ekj eemol opphieed met bäden. Dan kjeem ekj rauf, daut wia bloos eemol een Uagenblekj un dan wia ekj dree Uagen opp, hia en deeselwje Stow un dan kunn ekj noch seenen, woo de Dak dree too jinkj. Soo, fuats no daut muak ekj miene werkjliche Uagen op un dan kunn ekj seenen, woo ekj mie hia soo aum Stool faustjehoolen, wan daut soo bosich raus ekj rauf kjeem. Soo, daut wia een Dinkj, waut ekj nich weet, wuarom daut to mie passieet es, oba een Dinkj, waut ekj weet, waut doa von Gott kjemt. Wäajen wie Menschen selfst kjennen nich soo een Step doonen. Un dan, daut wia een Dinkj, waut mie wieda Moot jeef em Läwen, waut ekj jeseenen haud, waut Gott werkjlich jedonen haud en mien Läwen. Soo, ekj jinkj wieda em Läwen, jinkj scheen met Jesus toop gonen un haud Frind jefungen, haud Purpose jefungen em Läwen. Un aun een Dach wull ekj no eene aundre comunidad reisen, no eene aundre Kolonie, doa wia 8 Stunden auf. Un ekj wia 16 Joa. Oh, ekj wull een kjlien bät trigjgonen. Soo, fuats no daut, waut passieet wäajen de Vision wia, soo, äwa dän leet ekj mie deepen, aus ekj jrod 16 Joa wia. Ekj leet mie en Riefa deepen, nu eene feine Experience hia. Even wan miene gaunze Famielje noch nich jleewich wia, buta miene eene Sesta, waut uk dänselwjen Dach jedeept wort, oba some von miene Elren un Breeda stunden gaunz en ooltkolonische Kjleeda un kjikjten, woo ekj en Riefa jedeept wort jeworden. Un daut wia eene sea goode Tiet fa mie, een sea grootet Privileg, daut ekj daut kunn, aus ekj ieescht emol Jesus kjanen jelieet haud, en Riefa deepen, soo aus Jesus daut deed. Un dan wia nu daut, dan wull ekj no de aundre Kolonie reisen. Ekj haud een poa Breeda, waut doa wonden, un 8 Stunden auf, un ekj wia 16 Joa. Soo, miene Elren säden, du kaust reisen. Oba bloos wan du eenen von de Jeschäftsmaun, waut aum Deel foaren doonen, daut du opp eemol met dee eenen Goot metkaust. Okay, mie wia daut goot, mau ekj mott de Jeschäftsmaun met kjennen, woo mie goot sent. Soo, ekj bäd fa dän gaunzen Moonat. Daut ekj haud mie en Fetja jesat, un dan haud ekj en dän Moonat verut en Fetja jesat, un ekj bäd fa dän reinen gaunzen Moonat, daut ekj wudd kjennen derchfoaren. Un dan saj ekj, ekj fa dän gaunzen Moonat jebäd haud, un doa passieed nuscht. Okay, un dan docht ekj, soo, ekj wudd noch eenen Dach lenja bäden. Okay, dan deed ekj noch eenen Dach lenja, passieed nuscht. Un dan bäd ekj noch eenen Dach lenja, passieed uk nuscht. Un dan, like, 4, 5 Doag lenja, waut ekj jebäd haud, aus dän, waut äwa dän Fetja jegonen wia. Un dan docht ekj mie, Stow, smorjes, un säd to Gott, weetst waut, dit moakt nich Senn. Ekj hab fa dän gaunzen Moonat jebäd un du hast nich jeauntwuat. Ekj weet daut, leewa Gott, oba ekj entscheid mie, daut hee wia noch emma tru jewast em Läwen, hee haud noch emma Dinja to de rajchte Tiet jedonen, un ekj wudd am wieda vetruen. Oba ekj haud daut gaunze Vetruen, daut ekj wudd daut kjennen doonen. Like, daut wia nich eene Froag. Daut wia soo, ekj wist, daut ekj wudd doa aunkomen, oba ekj weet nich, wua no. Un ekj wull aules, waut Gott wull. Un dan wia ekj, entscheid mie en de Stow, doa auleen, daut ekj wudd Gott wieda vetruen, wan hee deed Dinja to de rajchte Tiet. Un dan, no daut, aus ekj jestoaken haud bäden, jinkj ekj schaufen, eenfach eene Stund lota, dan funk een Maun mie, hey, waut met de jane Kolonie? Dan saj ekj, mau wacht mau, wanea? Na, vondoag noch. Okay, ekj wull mau met miene Elren räden, soo daut ekj dan doa, ekj jinkj miene Elren daut sajen, dan denkj ekj, ha mie aunjebooden. Un säden, jo, du kaust. So, ekj muak mie reed un fua dänselwjen Dach no, wua ekj hia mien Mess, hia mien oppjejäft haud, om Gott, daut ekj wudd metfoaren kjennen, un fua ekj noch met. So, wie fuaren Klock 6 Uah, wan daut lang Wajch es. So, wie bleewen em Motel de Nacht, en Uncas bleef Motel de Nacht, un näakjsten Dach eeten wie Freestikj, dan kjeemen wie no gaunz bie de aundre Kolonie. Dan, aus ekj doa rut kjrieepen, dan fruach ekj, hey, waut es schullich? Dan säd hee nuscht. Like, dan säd de Maun, weetst du, daut es aul betolt. Ekj jeef dän noch een bät Jelt, wiels ekj dankboa wia, oba ekj haud daut nich jedurft. Un dan säd hee, daut wia aul betolt. Okay. Un dan fua ekj mien Brooda, un dan wia Friedach zemorjes, ekj docht soo, ekj wia opp eene lenjre Tiet jekomen, opp eenen Moonat, oba ekj wull ieescht mol met mien Brooda toop sennen, ekj wull mie Mondach zemorjes no Oabeit seenen. Un dan wia mien Brooda, ekj wia gaunz jeloten. Un dan Sindach fua wie rom, ekj haud Frind, waut ekj mau aul haud kjanen jelieet opp dän Jugendcamp, daut es daut, waut ekj von de Kolonie haud, so, ekj sach mie doa opp, un dan Sindach soo aus wie met dee toop. Un dan Sindach soo aus ekj met een Frind toop wia, dan opp eemol kjrieech ekj eene Llamada, een Phone Call. Dan fruach ekj dän, hey, du hast een Frind, waut du von Sasu hast? Jo, daut es soo. Wie haben jehieet, hee woat hia fa eenen Moonat bliewen, ooda soo. Jo, daut es uk soo. Wie haben uk jehieet, hee sieekjt no Oabeit, jo, daut es uk soo. Dan säd hee dän, hee kunn morjes komen, doa un doa schaufen. Okay, dit wia väl Framdet fa mie, oba dan durf ekj nich no Oabeit seenen, dan fua ekj doa schaufen. Dan docht ekj soo, na, Gott es amazing, Maun, daut hee ieescht fa mie no Oabeit sieekjt. So, ekj wist onjefäa, woo daut wia, ekj fruach mie rom, oba ekj kunn dan onjefäa, woo daut wia, ekj explainde mie daut. So, Mondach zemorjes dan fua ekj doa schaufen. Na jo, dan de Lied, dan bie de Lied, un fua no Oabeit, un dan jinkj ekj schaufen. So, haud ekj doa, like, eene Wäakj, ooda eene, jo, bie eene Wäakj jeschauft. Dan eenen Dach kjemt de Maun no mie un fruach, wua wont dien Brooda? Okay, dan doa un doa. So, dan foat de Mumkje met some Frues, un mien Brooda sien Mumkje, wua ekj noch bleef, un fua no han, un wia met dee toop, un wia met dee Moot. So, nu kjeem een Mumkje, dise Frues leeden mienen Brooda un siene Famielje en, to ne Kjoakj komen, ne christelje Kjoakj. Un mien Brooda wia nich een Christ, hee haud veleicht met Supen to doonen, Drinkjen to doonen. Un hee wia, soo, nu hauden dise Frues kunt mien Brooda beräden met siene Famielje toop, daut hee wudd ne christelje Kjoakj komen. Un dee haud ne Meddach dän Sindach, doa bie de Kjoakj, dee wull soo, wan sas nich bloos to Meddach komen. Soo, mien Brooda säd, wan daut bloos to Meddach wullen see nich, soo, dee wullen dan to de Kjoakj uk. Soo, dan jlikj no de Kjoakj, dan bleewen see to Meddach, haud et scheen jegonen, äwa dän fungen dee emma doa de Kjoakj to fungen, fungen dee Frind, un bekjieren sikj doa, un dan hauden see, wieren see bie de Kjoakj. Soo, dan es mie dan emol von, ekj, woo von wajch Gott haft dan Dinja oppleiden, daut mea Menschen woaren sien Aunt kjanen lieren. Ekj sie een bät nervös, woa veleicht weeten, daut ekj met Droll vetalen, daut ekj proow mien Best to doonen. Oba anyway, soo, ekj, daut ekj wia, daut ekj nich kunn dan foaren, wan ekj wull, daut ekj dan kjeem, wan Gott wull. Un dan en aundre Kolonie komen wiet auf, 8 Stunden auffoaren, un dan nich derwen Oabeit seenen, okay? Un dan see ekj, nu haud ekj selfst Oabeit, de feine Wieet, un kjrieech ekj emol ut, dee Grenz wia moodich met mie, dee wullen mie noch lenja hoolen, oba nu een Moonat veleet ekj. Un dan nu, dan daut hee wudd kjennen, daut de Fru wudd kjennen, miene Brooda siene Fru beräden, om de Kjoakj komen, daut mien Brooda sikj wudd bekjieren met de gaunze Famielje toop. Un daut sent bloos wundafolle Dinja, waut ekj emma wada beläft hab met Gott un woo Gott bloos goot es, aule Tiet. Even wan wie daut nich seenen un spieren kjennen, oba Gott es werkjlich goot. Soo, daut es waut ekj metdeelen wull, un dankscheen. Okay, jo, sea goot, Peter, fa dien Zeichnis metdeelen, fa waut Gott en dien Läwen haft jedonen. Wie kjennen seenen, Gott deit Wunda un hee es, jo, un wie kjennen nich vestonen, wan wie en Dinkj bäden doonen un daut passieet nich. Oba soo aus wie hia kjennen seenen, doa mott de rajchta Dach komen un nich oppjäwen. Un daut passieet. Soo, ekj hop, du kaust daut uk en dien Läwen omwandlen, waut emma dee Sach es, daut kaun met veschiedne Dinja vebungen sennen, daut darf nich krakjt emma met, no dee Hinsicht gonen, waut Peter haft beläft, oba daut kaun opp veschiedne Wäaj passieren. Soo, dankscheen, Peter, un mucht dit een Säajen sennen jewast fa die, un dise Video kaust wiedaschekjen, un dankscheen, Gottes Säajen.